Guys, my boy, welcome back with me, Renaldi fucking Gilbert, the best channel ever. Ngoni kangen disko tana to? I give you what you want, bitch. I give you what you want. Alright. Motherfucking DJ! Give me the beat! Give me the beat! Wow! Wow! Say! Why? Why? I give it what you fucking want! Pi! Bosa kita. Bang, kita mo kase barang yang kita ni mau. Banya yang tanya-tanya to, disko tana mana? Mana disko tana? Kita so ni mau ka opening disko tana. Mar dorang paksa-paksa, Jor. Kasi tau, Bo. Hah? Kasi tau. Kasi tau. Kita mo beking barang yang kita ni mau dang ini, Jor. Jori! Kita mo beking barang yang kita ni mau, Jori. Jadi, tidak apa-apa, my gengs, my boy. Give me the fucking beats. Oh, stop, stop, stop. Boleh, boleh, boleh. Jadi, my gengs, my boy, torang opening dengan, apa, screaming, bataria. Karena memang kita so pasti, oh, ini da suruh-suruh disko tana, disko tana. Ah, biar jo, nya apa-apa dang. Jadi, my gengs, my boy, welcome back ulang ni kita, Renaldi Gilbert, the best channel. Aduh, sudah jo tasini mo mengaku-mengaku the best, takut kita. Kaki kita so bukan the best, ya. Jadi, ulang-ulang ni kita, my gengs, my boy, Renaldi Gilbert. Agak sedikit lama kita nya bikin video. Sekitar hampir seminggu. Hampir seminggu. Seminggu lebih. Jadi, my gengs, my boy, kita nya sendiri. Kita ada dengan kita pe my boy dari channel Kasih Tahu Banget. Jori_Adilang. Iya. Sedap. Yang mana nama IG ini? Ini agak, kapa rupa miring ini, Jor? Apa? Ah, nanya mo jatuh, tenang. Kalau jatuh, kau buka HP bareng, tapi bareng. Iya. Di video kali ini kita mau respon bagaimana ngoni pe respon. Ih, kita mau respon bagaimana ngoni pe respon. Bagaimana ini? Kita mau respon, ya, no? Kita mau respon bagaimana ngoni pe respon terhadap ta pe channel selama hampir setahun ini. Iya. Tak terasa karena memang so lebih dari somo. Somo setahun. Ya, tak terasa. Januari, kan? Januari tanggal 3, so 1 tahun ta pe channel. Amin. Lika-liku, ih, sedap sekali. Dapa inga masih mabuk-mabuk. Iya, dapa inga masih mabuk-mabuk. Iya, iya. Bahkan saya hampir mabuk baru-baru. Tapi saya tahan, ya. Saya tahan, saya tahan. Iya, siap, siap, siap. Waduh, memang, aduh, dia itu. Itu bangsat. Oke, langsung jo torang respon. Dia bilang dari Kerry.mamahit, "Saya suka, saya suka, apalagi video-video pas deng Koko atau nda deng geng cewek-cewek, Kalani and Friends." Oh, ngana suka deng Koko, deng cewek-cewek, eh? Cewek-cewek. Ngana mau video ada dengan Jori, Krista? Sudah basi, ya? Sudah basi, ya, kalian? Kami siapa, kami ini? Oke, oke. Tapi sembari apa, Jor, ada baiknya torang makan, ya? Oh, ada, eh? Aku suka makin sapo, iya. Iya, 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 iya. Karena kalau bikin video deng kita ada depe konsumsi. Oh, iya, benar. Karena bikin video deng sabla, memang lapar kan, mati. Habis bikin video mati. Deng siapa tuh? Dari, apa ini, Jovia Laleno. Mantap, Opo, kembangkan terus. Ih. Mana ada tanya? Udah tanya, mau mantap, kembangkan. Weh, standar, terlalu standar no depe. Biasa banget. Biasa banget, no, memang. Mantap, kembangkan. Next dari BSaumana_. Kak pe video bagus-bagus, deng lawa-lawa. Semoga nda pernah bosan mo bauni, hah? Semoga nda pernah bosan mo hibur orang-orang. Deng jangan lupa terus berkarya. Nah, ini bagus. Aduh, ini baru. Jangan sama yang tadi. Sama yang tadi, tuh, kembangkan. Dari V Michelle, TOP, top. Coba dang bikin konten yang hot-hot. Ih. Oh, ngana pancing, eh? Ngana pancing, eh? Emang kita kurang tahan-tahan 1 tahun ini. Apa tuh yang tahan-tahan? Tuh, ngana suka, oh, tuh, ngana suka ta pe video batalanjang. Next dari Arya Parikrama. Dia bilang, "Boleh mo pasiar ka rumah?" Ih, kita da suruh respon, eh. Respon, review ta pe channel. Dia mo pasiar ka rumah, no, memang. Ngana kalo pigi pa ta pe rumah, tatulis pa ta pe muka rumah apa, Jor? Apa? Rumah ini dijual. Anjing dilarang masuk. Iya, anjing. Emang anjing dilarang masuk, Mai. Kita orang, Mai. Ngoni dong dilarang masuk. Emang anjing dilarang masuk, Mai. Virginia tu EY_. Opo do, kalau tatawa pe manis, riki diabetes naik tiap bauni video baru. Ih, ada ngana, le? Awas, ngana jangan terlalu angka begitu, pe Marda. Awas. Karena kita dapat bakancing. Next dari Cinta Tikoalu, setiap kali menonton di channel, so pasti mau tatawa terus. Nah, itu sudah menjadi hal lumrah dalam ta pe channel, ya, biasa. Nggak mungkin tong mau nangis. Nya mungkin tong mau nangis. Atau, hah? Kalau mau nangis, tonton channel sebelah. Iya. Ya, channel Anda ya? Bukan kami ya. Dari Milengio, semoga subscriber lebih banyak, jadi lebih banyak yang kenal pa Opo. Sukses terus, Kak Opo. Sukses juga buat dirimu ya. AdSense lancar, lancar. Lancar. Ini da makan-makan ini memang AdSense semua. AdSense, AdSense. AdSense. Ada sih yang bodong. Next dari Sera Daviana. Kak Opo pe channel the best skali. Samua Kak Opo pe video bikin tatawa pa kita. Kita fans Kak Opo pe mulu. Kok cuma ta pe mulu dang? Ini ada lain. Ya. Ya, ada anggota tubuh lain gitu ya kan. Anggota tubuh yang apa? Hidung, telinga, telinga atau apa kek, yo tuh. Next dari Brigitil. Itu, dia pe nama Brigitil. Emang dia pe nama Brigitil. Entertaining yet sucks. Alah, pokoknya. Entertaining yet sucks. Nggak kan tuh, anyway, meme review paling top, paling jempol gitu. Meme review. Kebanyakan video-video yang dorang suka, itu video-video yang kita nggak suka mau bikin. Meme review itu kita nggak terlalu suka mo bikin, tapi karena oh, mungkin dorang baca-baca tuh, iya, dorang baper, baca-baca, gitu. Baper. Karena tahu juga orang Manado itu. Nah, tadi lupa bilang ya. So habis, gue lo juga. Tak punya masih banyak ya. Kentang lo, biasa ubi. Next dari Gita Gloria Rao. Samua kau pe video mood booster. Mungkin itu bagi dia, oh, bagi dia mungkin mood booster. Jadi, Dia lagi galau. Lagau, lagau. Galau, ngana boleh bawa ta pe video. Itu aja, ngana rupa so lain no, semenjak satu minggu nda bikin video, rupa so beda no. Kenapa kita? Oh, kita pe soul. Yo, ngana pe soul hilang, ngana pe ma gengs, ma boy. Nda sih, kita ada vakum satu minggu itu. Vakum. Lagi chill, santai. Santai. Tapi santainya itu santai yang tidak berguna ternyata. Karena? Biasanya santai itu membawa refreshing kan. Selama seminggu itu, ini kayaknya menambah beban, beban kepenatan di pikiran. Jadi kayaknya sunyak muka tiga kali sih. Ya ampun, ya. Next, Opo, beta tahu itu sama Neng Dotis tuh sampe jaga tabawa mimpi. Iya. Alah, pe mardang. Eh, bahaya loh, rumus jo. Rumus kena, jo. Iya. Siapa tahu kena. Bukan apa agak kalau mimpi kita, anda mangkang kena. Dari Aisyah 17, kadang kalau stres lia Opo pe YouTube, tertawa riki hosa. Ih, Hosa. Gimana itu tertawa riki hosa? Hosa, waduh. Tambah, tambah. Ya, tambah, tambah. Ya ampun. Itu biji dulu orang di sebelah. Ya. Next dari Akil_balik. Nah, Akil balik. Dibilang Akil balik. Pokoknya bos, oh, anak Maumbi. Apa anak Maumbi? Anak Airmadidi ini. Kalau yang pake bos, bos, bos begini. Pokoknya bos, ngana pe konten-konten pe gaul sekali, yanan, sekali yanan. Sekali. Kong tetap sukses terus, salam, gengs. Salam, gengs, for anak-anak Airmadidi. Lucu sekali, menghibur, mengajarkan tentang kebersamaan deng tamang-tamang. Ih, ih, ih. Mengajarkan tentang kebersamaan deng tamang-tamang. Oh, padahal ini padahal susah. Iya. Memang di Batam mau kali terus. Iya. Channel bekeng kiring ngisi, hahaha, tangisi turus. Deng angko pe tangisi super duper ngakak tu tangisi. Haha. Ah, taputar-putar isi. Taputar-putar di tangisi ngisi di. Dia taputar-putar di hahaha, tangisi turus, tangisi hahaha, duper duper ngakak tu tangisi, hahaha. Gokil, CS-ku. Sok dekat. Dia pake CS bagitu. Dia pake CS bagitu. CS. Nah, siapa nggak ada? Ya, sombong sekali kita. Sombong sekali. Sombong sekali. Terima kasih, CS. Terima kasih, CS. Bagus ya, bagus ya. Baper le. Baper le, ya. Jangan, jangan baper kok, biasa jo. Next dari Supit Brandon, Ka Opo pe channel selalu menghibur pa kita. Dari tadi, dari tadi dia menghibur, menghibur ini. Menghibur, menghibur. Tapi thanks, thanks, thanks. Rata-rata bilang menghibur. Daripada dong bilang sampah. Iya. Daripada dong bilang ngana tidak berguna. Iya. Daripada dong bilang ngana garing. Iya. Daripada dong bilang ngana nobody. Iya. Siapa itu? Siapa itu nobody? Next dari Intan Dotulong. Pokoknya Ka Opo video dari awal sampe skarang keren samua. Lebih berkarya, Ka Opo, fighting. Ih, fighting, fighting, ay. Tapi kira kita kungfu Viking. Next dari Angga Yosua. Bekeng orang Tareran ketawa, Po. Tareran mana sih? Tareran, entah di mana. Oh, bukan di, oh, ayo, Tondano, Tondano sana. Iyo, daerah, mungkin daerah gunung-gunung sana, no? Salam for anak Tareran. Aku suka anak-anak gunung. Iya, cewek-ceweknya mantap. Cantik-cantik, iya kan? Apakah cewek-cewek gunung PHP? Iya. Coba tolong DM pa torang. Iya. Tapi Instagram di sini. Iya. Jadi Instagram sini. Iya. Karena kami butuh juga. Butuh ya, butuh seksi. Jangan tuh, butuh seks, butuh seks. Baku sedu, baku sedu. Cuma for entertain, ya toh. Next dari Kamil_12, terlalu banyak tertawa. Oh, dia protes ini. Protes. Dia protes, ya? Protes. Terlalu banyak tertawa. Apa dong? Kenapa mau kita mo bawa Vito di sini? Masa kok torang mo bawa drama? Iya, drama kan. Aduh, kalian ini nanti di, mau ini tunggu 2019 ini akan banyak drama. Iya. Kami akan menghancurkan YouTubers. Wah, ini perang, perang antar YouTuber, man. Next dari Failing, pokoknya the best, nda bosan-bosan ba uni Opo pe YouTube, selalu ja tabayang kwa tu tatawa, eh. Ih, ja tabayang. Tabayang, eh. Tabayang-bayang. Tara tidor, kong tabayang-bayang. Oh, ngana pancing pa Opo, eh. Jadi cuma bayang. Deh, pancing. Next dari Gegizut. Top banget. Ih, ada dia pe emot love, love. Oh, TOP BGT? Yo. Temu kancing banget. Ya, bagitu jo, ma gengs, ma boy, video tentang apa? Respon ta pe channel setelah hampir setahun. Yep. Thanks banyak for ngoni yang bilang menghibur, makasih banyak. I love you, I do, sadap. Iya. Seluruh foto YouTuber lain. Iya. Makasih banyak, ngoni sangat menghibur. Tanpa kalian saya bukan apa-apa ya, bangsa kalian. Saya buat video demi kalian. Ya, tidak, demi doi. Iya. Tapi lebih dari itu, makasih banyak. Iya. Jadi begitu tu video, ma gengs, ma boy. Shout out to my friend right here, man. The best friend ever. Ih, iya. Ada apa ini? Nggak ada. Apa ini? For ngoni yang lagi menyongsong hari Natal dan Tahun Baru, selamat merayakan dan selamat menyongsong, ya. Iya. Begitu ta pe video, ma gengs, ma boy. Jangan lupa share, like, subscribe. Bye.